Ñu bơ̆n, neh lĕp. Hăng ană tơ̆ neh lĕp ngă gơ̆ đôč. Hơnăm hă? Hrơi kơ ñu kơphê ƀuh ñu. Ană hia čê pha. Čô anŭn, čô abih, lui rai. Kiăng añăm čô anŭn. Ană tơ̆ ta anai. Ană ñu hrăm ñu anai. Ba kơlĭ, ană ba anai, wa ka wa čê anai. Ka wa čê nao yơh. Ka wa čê nao yơh. Dih. Dah mui. Dah mui mă tơm, tơm hlŭk rŏk hlŭk nan kăn čeh anai, yă gui dah. Dah mă añăm, tơm sŏ añăm, tơm añăm tơi wih. Kơ ta ƀu hă sai anŭn ba nao weh. Ta ƀu hă sai yă hiu weh. Rong glai. Mơ̆ anai sai pơsang hơgŏ. Mơ̆ anai tơhlut anai, tơhlut anai. Kơ lĕ bla wa hă mă sai. Wa lĕ mă sai anai, dui anai, anai sai ƀơi anai. Glai anai. Tih ta ƀu hmâo hơi lĕ, ôh, bơ̆n, kâo ƀu hmâo ta sai anai. Hơi lĕ duah brơi kơ. Kâo lĕ tang bui ƀơi anai, kâo lĕ čang hă bui ƀơi anai, kâo lĕ brơi kơ. Anŭn anai kâo hmâo ta sai wa anai, anŭn anai kâo hiam anai. Sai dua lĕ sai anai, ih hă. Dua lĕ, klâo lĕ sai. Klâo lĕ sai, sai pă sai, dih dih kơ pô sai, klă dih. Hmâo brơi anai. Yua sa anai hai, čŏp, ană ñu anai, hua sai, ñu kơ ñu anai, bih kơ yua rao mơ̆ng lĕ, ñu kơ hret tui anai. Ñu kơ anai sa yua lŏk, brơi. Anai, anai, ơ yŏng, kâo tơ kâo. Hmâo brơi hua, tŏ kơ. Hua dih. Anai, anai, lĕ, wih, anai, pai hă, añăm, mă lĕ. Anai, anai, pă sai. Ê, dih. Ê, dih. Ê, dih, yua mơ̆ng anai. Tơ̆ng lĕ, tơ̆ng lĕ biă hă kơ ih. Rong glai. Anai, anai sang wa Grik. Dih yua mơ̆ lĕ. Anai sang wa Grik. Anai. Mơ̆ lĕ, pơra. Kơ truh duah mơ̆ anai. Brơi lĕ anai, weh, mơ̆ mơ̆ weh. Weh. Kơ lĕ ƀu brơi lĕ. Anai. Kơ khŏk anai kơ biăn anai. Gơ̆ ta. Čang brơi anai. Ƀu brơi, ƀu brơi ôh. Anai. Anai, anai brơi ôh, anai ƀu brơi. Anai anŭn tip. Lĕ anŭn siapa? Anai anŭn. Yŏng. Mơ̆ anai anai, yŏng. Ñu hor kơ mơ̆ anai. Rŏk mơ̆ hua mơ̆.